Ɛnee bɛlɛfa bɛahɔ court. Mɔɔ ɔwɔ kɛ arelemgbunli mɔ fa bɔ aboɛ ye la, bɛlɛfa bɛala hotel. Nso ɛnee debie a yɛlɛnwu ye a. Nzema azɛlɛ ne mɔɔ kɛkala yɛde zolɛ la, Nzema azɛlɛ ne, yɛdidi la yɛaye Nzema wɔ mekɛ mɔɔ yɛdayɛ mumua mɔɔ yɛlɛtu subua ne, yɛamaa subua ne awie. Yɛsesa yɛamaa nyɛvolɛ. Na yɛdayɛ mumua yɛyɛ kɛ awie mɔɔ saa bie yɛ adwenle ɛnyɛ gyima la. Saa ɛzɛne si awuke nu, na saa menli ne mɔɔ bɛwɔ awuke ne la, nyɛvolɛ mɔɔ bɛra la, bɛlɛ Egya Kodwo. Bɛlɛ Egya Kodwo, ɛnea nyɛvolɛ mɔɔ ɛra, fa bɛ aleɛ kɔmaa bɛ. Nyɛvolɛ mɔɔ ɛra, fa bɛ aleɛ kɔmaa bɛ. Ɛbasɛve aleɛ dedee. So we, wɔ mumua ne mɔɔ ɛdawɔ yɛ, wɔ mumua ne mɔɔ ɛlɛsɛve aleɛ la. Ɔwe. Ɛdawɔ mumua mɔɔ ɛlɛsɛve aleɛ la, ɛ nye zo kade la, ɛnee aleɛ ne ɛwie nu a, na akee wɔahɔ abiza mraalɛ, mgbanyima mɔɔ bɛzozoa wɔ la kɛ, na me aleɛ deɛ wɔ ni? Ɛnee akee yewie, wɔ mumua mɔɔ tɛdi debie. Ɛyɛvolɛ noko mɔɔ ɛlumua ɛra la, mɔɔ ɛra ɛrali aleɛ. Bie yɛɛ yɛ awulae mɔ nee yɛ arelemgbunli mɔ ɛlɛfa yɛ wɔ Nzema. Mɔti mebazɛlɛ kɛ, zɛ ɛde kɔ ɛka bɛlɛyɛ la, me deɛ menwu bɛ a, mete ɔ bo. Melɛse kale ye anwo a, mɔɔ metɛnwu ahenle amuala mɔɔ ɛlɛka la, yɛɛ bɛlɛda ɔ bo a, menwu a, kolaa na meahɔ kale ye anwo a. Na mmom, mebazɛlɛ. Yekɛ ɔnle konle, ɔnle debie. Bɛmaa, medame deɛ ekyi mɔɔ mebaha la kɛ, bɛmaa maa wɔka kɛ azuazua mɔɔ bɛyɛ zɛhae azo a la, bɛkpondɛ time kpalɛ. Bɛva mitini kɛ 30 anzɛɛ dɔnehwele 1, bɛva bɛhilehile ninyɛne bie. Bɛmaa Nzema ne, yɛwie ɔ bo te bɔkɔɔ kɛ, amgba noko mɔɔ ɛlɛkɔ zolɛ. Esu kole ɛra a, kɛkala bɛra la, menli dɔɔnwo ne ahɔ bɛbule. Bɛnze mɔɔ ɛlɛkɔ zolɛ a. Yɛɛ zɛ ɛde kɔ ɛka, bɛka bie wɔ azuazua, bɛnze kpɔkɛ titile mɔɔ, o, bie a awulae, bɛse bɛtu awulae, bɛse bɛyɛ zɛ, awie ɛnze. Na yɛ maanle ye anu arelemgbunli mɔɔ bɛdedɛ zo biala, nee kɛ mɔɔ Nzema kpanyinli biala bɔ kɔkɔ kɛkɛ, yɛtu ɔ bo a kɛ mɔɔ ɛlɛnwu la, yɛbɛbɔ a. Na mmom, adenle fɔɔnwo ne mɔɔ ɔbayɛ mɔɔ ɔnyɛ mɔɔ ɛte ala wɔli, ɛte ala wɔli, na ngakula bɛdabɛ bɛanyia bie bɛali la, yemɔ yɛkpondɛ a. Mɔti mebazɛlɛ, ɔle debie mɔɔ saa bie o, bɛlɛlua, bɛava bɛakpondɛ menli kɛ bɛanwu ye kɛ o, yɛhɔ yɛhɔbu mgbonda yɛhile awulae, na tumi ne amuala kpoti a le Awulae Kaku Aka. Medame yeinvite me wɔ ye program bo. Yemɔ a le kɛ, yɛlɛka Nzema, yɛlɛka Nzema o. Kɛ ɔyɛle mɔɔ alɔfolɛ kɛra yɛ maanle ye, na bɛangola bɛandɔ yɛ bibinli ko bɔbɔ mɔɔ le Nzemanli, bɛangola, ɔvi Awulae Kaku Aka. Na Awulae Kaku Aka, nzu a le ye busuanli, anzɛɛ kɛ nzu sonla? Mgbanyinli ne mɔɔ lile Awulae Kaku Aka anzi, anzɛɛ bɛdabɛ bɛlumua bɛra kolaa na Awulae Kaku Aka ara, bɛ muala kpoti bɛle bɛbile. Azɛlɛ ɛlɛtɛlɛ la, anee egya ne bɛafonle nu. Yɛse Nzema ɛlɛtɛlɛ bɔbɔ, anee egya ne bɛafonle nu. Yɛ muala kpoti yɛle menli ko. Awulae ne agya ye, awulae ye adom abo. Kinka gua kɛtɛ ka kɛ tu. Ɔwɔ kɛ ne yɛayɛ ko, na kɛkala debie mɔɔ ɛlɛba la, yɛahola zo adeɛ yɛazo ne yɛ. Kɛkɛ ɛze kɛ awie mɔɔ gya ne bɛdabɛ bɛbile. Bɛse ɛkɔ ɛwɔ. Ɛkɔ ɛwɔ debie a, ɛyɛ kɛ ne ka. Bɛangɛlɛ duma nu a o. Bɛahɛlɛ duma nu a o. Yemɔti, o, yemɔ yɛɛ, na bie a, yemɔti zɛhae deɛ ɔle debie mɔɔ ɔwɔ kɛ yɛ muala yɛka yɛ nwo adwenle bɔ. Tɛ zɔhane a, yɛ nye zo kade a bɛlɛda aka, ɛka kale. Bɛdabɛ ɔkɛlɛ bie mɔɔ dɔɔnwo ne ala aze gyima yɛ. Nzu ne ati yɛɛ yɛmɛ ɛke deɛ mɔɔ yɛtɛlɛ debie a yɛnnyia bie a? Ɛke ndokwa ne ɛ? Ɛke ndokwa ne yɛmɛ. Nzu a? License yɛfa yɛka kale, ka moto adenle azo mɔɔ bie esu kɛ nyɛ. Mɔti yɛnga dɔɔnwo, na ɔyɛ nyane. Ɔti bɛmaa yɛ muala kpoti yɛyɛ ko. Tɛ awie mɔɔ ɛdwazo ati a kɛ ɔ belemgbunli ɛnɛ mɔɔ kɔ la ɔ nee belemgbunli bieko. Yɛ awulae mɔ yɛsonle bɛ, kɛ yɛbali yɛ awulae. Na mmom ɔwɔ kɛ yɛ nee yɛ muala kpoti yɛadendɛ nuhua bɛanwu ye kɛ ɔde kɔ mɔɔ ɔka la. Na yɛka zo a, egya ɛkɔ bonu na saa nwuma na ne kɔ mu. Ye nretee mɔɔ atutu ɔnyɛ boɛ la, ɛlɛtu mɔɔ ɛlɛfa ye anwuma nyia ɛleka kpalɛ anbɛ. Nretee, wɔaze kɛ ɛku ye ɔnyɛ boɛ la ati, ɔba ɔdaye adenle kɛ, yeanle ɔdaye yeanwu ye kɛ sonla. Ɛnyɛ ɔnwu ye kɛ sonla na ɔte yɛ hu a, kpole kpalɛ ne mɔɔ yemɔ ɛnyia ye a ɛbahu ye, na ɔ nzu kpole ɛra kɛ. Kyesɛ medame mekɔnwu ye me nye zo. Na sonla ɛdeɛ, yɛ debie ko mɔɔ ɔka kɛ, kakula nwu debie na saa ɔka kile kpanyinli a, ɔse na ɛdawɔ kakula nzu debie a ɛze ye a? Kɛ yɛle mɔti saa yɛwɔ bonu a yɛwie wu bɔkɔɔ, maanle ɛlɛka mgbane mɔɔ ne ɔdɔ. Mo, Egya Mrama, Nyamenle ɛyila wɔ. Ɛka mɔɔ yɛ nwo zonle a ɛfɛta sa nu bɔlɛ. Na yɛze kɛ yɛ nu a, noko yɛdi fɛlɛko, yɛɛ yɛlɛbɔ yɛ sa nu yɛava yɛamaa wɔ. Nyamenle ɛyila wɔ. Kɛ wɔha la, ɔyɛ a yɛdwu sua bie azo a, bɛ nee yɛ struggle kpalɛ. Na ɔnle adwenle ɛtane o. Baasa, ɛka cargo car. Na, sorry, driver. Mɔti Ghana Gas car boni yɛnrɛnwu ye ka? Bie ne tendenle. Yemɔti, meafɛlɛ ye o, ɛdeɛ ko ɛ, ɛnle wɔ awulae wɔ Nzema maanle ye anu. Na wɔdane bie kɛ ɔle nyunlu. Mo ba NPP former chairman. Ɔwɔ ne agua. Okay, ɛmɔ ɔwɔ ne agua ka. Assembly man, assembly. Ɛse mɔ ba ma application mo license, please, for your mua. Bangwe. Ɛhɔ la, ɛhye ɛdɛ ɛhanle nvande a, anka kɛkala ɛyɛ gyima wɔ ɛkɛ. Na duzu ati yɛmɛ yɛbadɛnla yɛmɛ yɛ sua zo, na nyɛvolɛ ɛnee arapele, anaa bɛarali na bɛava bɛ sa bɛakyikyi yɛ nloa anwo? Ati a yɛlɛkɛhɛlɛ zɛhae aluma la. Saa yɛstart la yɛangɛlɛ zɛhae aluma ne a, anrɛɛ in the sorting of aluma ne a, yɛnze kɛ mgbavolɛ kɛ 300 ɛwie university mɔɔ bɛngɔ bɛmba. Mɔɔ ɛbɔ ye wɔ Dwɔmɔlɔ dedee yehɔ Ɛvaloɛ Dwira nehane, Egila Eshiem nee Bamiangɔ, yehɔ nehane amuala. Na yɛtɛnla aze na yɛlɛsort aluma ne, yɛkola yɛ bɛfɛlɛ one on one. Bɛbiza wɔ, wɔ file, wɔ educational background nee ka mɔ. More than kɛ 300 bɛwie university mɔɔ bɛnyɛ gyima bɛnyɛ. More than kɛ 500 bɛwie polytechnic. Tɛ Dwɔmɔlɔ ngomekye o, Dwɔmɔlɔ, Ɛlɛmbɛlɛ, Ɛvaloɛ Dwira. Saa tɛ zɛhae duma ne a, ayɛ maa ayɛ aha. Yɛnze awie mɔɔ ɔdaye noko yɛ nzani, yewie university a. Yɛnze awie mɔɔ ɔdaye noko ɔlɛ ye CV kpalɛ bie la ɛkɛ ne a. Yemɔti kɛ boka yɛ, ɛmaa yɛnwu ye kɛ, saa bɔbɔbɔ ewule a bɔ yɛ yɛlɛfa a. Ewule bie wɔ ɛkɛ ne a, deɛ bie wɔ ɛkɛ a, bɛfa ye fofolɛ zo, eza bɛfa bɛba sua nu bɛkyikyi nwolɛ. Na ɔyɛ debie kpalɛ mɔɔ sonla fa yɛ debie mɔɔ ɔle kpalɛ. Yemɔti a maa yɛlɛkɛlɛ aluma. Na mediema mɔɔ bɛwie secondary school, yɛngola yɛndia. At this time bɔbɔ, bɛdabɛ mɔɔ bɛfɛfɛlɛ bɛ la, bɛtɛfɛlɛ secondary school amra. University pɔle bɔbɔ bɛtɛwiele, na bɛahɔ secondary school. Na awie bɔbɔ mɔɔ wiele university la, ɔka moto. Na ɛdawɔ mɔɔ ɛra wɔ JSS 3 la, akee anyela zo la kɛ maa wɔ. Yemɔti yɛ kɔnlɔma yɛ kɔnlɔma, yɛmɛ, yemɔti yɛkye yɛ nwo file. Na meka nuhua kɛ, ɔwɔ kɛ yɛhɔ yɛlie yɛ gyima, yɛ muala, eza yɛtu yɛ nwo eza yɛbahɔ yɛlie yɛ gyima. Yemɔti edwɛkɛ mɔɔ ɔka la, yɛda bɛ ase.